Te ju ju bekkunore, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te agor hi jonmot hi punyo gocche, ami bekkune Chakma jonmo oye, Chakma jadot ami icche, bekkune ami song song bei bon gurine agi ami. He, sonotte mor hochpana tomai du thelo. Te e agedi mui dibe video baneyong. Ikko olode Chakmar music video banade siyot budget hodok, aro ikko olode puro total Chakma channel, mane hudukko channel agon, hoibo gan upload oyon, sik gurinei mui video upload gocchong. Se icche olode, icche video bo olode se video unor continuation. Te icche video bot mui tomare hom, Chakma music video bananile siyot honna bej tenga pai, har bej mane lab oi. Te bej mui time pass no gurinei tomare hoi dong, singer unor tarar lab oi. Tara mane gan gebak, tenga pebak, tara bakko tarar ses. Tar poredi ganno hit ok flop ok, tarar hono hissu problem nei. Hit ole tarar mane aro extra bonus. Tarar nang oi, tarar name and fame oi, tara aro nori offer pan, sonotte tarar nang oi. Ta jonome jonome ami muri jebong, hintu tara aro hono mane tara baji tebak. Sonotte tarar bohut lab oi singer unor, thik age? Te music director, te taro lab oi. Te music an di dilo, tenga un lo. Tenga sara hi jone hissu no goron, aro gorona dorkar noi. Bekkunor ekkan value age, honi? Te 3 number olode actor, actress. Te tarayo tenga pan. Tara lake tengayo pan, dress o pan. Dress ani either tara nije nejebak ar gore dibak, hintu tara dress pan aro tengayo pan. Tar poredi shooting gotte siyot hana dana, gari bhara, ejana jana, se facilities ani bekkani pan. Tar mane actor, actress tara aro mane famous on, popular on, te tararo hono loss noi, tararo full profit. Tara bana loss obode, tara jani naji no janon, acting guri no janon, te sekkene de tara loss. Otherwise, tarar profit. Choreographer, makeup artist, siyani ama Chakma film-ot to hub hom. Jiune nahi actress, actor on, tarai nije choreography goron, most of the mane ganot. Bohut bagor ganot mane sik guri goron. Te siyani sedok horos noi, hintu je gole je tarar lab, jare hire gore jai, tarar. Next olode videography, videographer ba cameraman. Sibe hintu sangadik dam. Goda project-ot sobse dam olode te, mane cameraman no. Tare bej guri tenga di pai. Hodok tenga di pai, sibe to range obode tor mane 10,000 tun dhuri 15,000 sik guri mane range. Jiuno iyet mane se tare tenga di puribo. Sobse tar dam mane dami package. Tar mane taro loss nei, taro profit. Te motamoti mui tomare pore dilung, jidukko artist involve agon, ikko Chakma music video banade siyot, siunor bekkunor lab, bekkunor lab. Bana ekjon suffer gorede, sibe olode producer bo. Karon hitte bekkunore tenga di pore, tenga no dile gan ge no dibak, tenga no dile music baje no dibak, tenga no dile mane actor actress naje no dibak, hi tenga no dile cameraman o shooting guri no dibo, thik age? Te serekkani tara bekkani tara tenga di puribo. Tar poredi te mane video bo edit guri dibak, 1 mas 2 mas lage mane editing gotte, siyot 1 mas 2 mas pore te mane video bo ebo. Tar poredi YouTube-ot upload gora obo, tar poredi aro YouTube-ot mane views no ebak, manye mane ulta pulta comment di dibak, te mane total loss, tenga no ejon, thik age? Te sik guri tenga no ele mane 1 bojor 2 bojor pojjonto tenga no ejon. He, se hub mane Chakma gan tumi je guri so, hoibo Chakma gan hit oyon, sedokki mane hit non.